Ma sé feng na vwel la tɔ̀ mwa de Dagwi a wul o wuri shey pas tyɛng. Dagwi a tɛ̀ kawɛ mwat a nerat. Ma sé feng de Berom de nɛy mot, da be suga mot de ba sé gyang hot. Dagwi tɛ̀ yɛn nerat. Yɛn e vɔk Dagwi, kɛt yɛn e ra ha bemat de be yi, wur wɛl o hwal, wur ra yemo wɛt, wɛy Dagwi wun da nang neseseng to shomo. Yɛn e vɔk Dagwi da ka, kɛt yɛn e vɔk Dagwi da vɔk ba wɛt, de yɛn ba wɛt. Me feng de bemat de ku gyang, de Dagwi gyang hɛn ji begbong ji de chu. Kash, sé yɛ shit. De bemat begwa mot ko kono ron. De na vɔng ye shir, wuna vɔng ye shir de tɛ̀ de ya tɛ̀. Ku mwa no, ku ra wun de Dagwi. Kwa juru de ndirik nane. Ndirik nane, Dagwi ya juru de. Yaga ba a pyɛ ya ru. E yɛr bemat sede vyɛl. Dagwi a yang, a yong kawɛ mwat. Ba yang mwat hwak ba mɔra yɛ mwat hwak wɛt. Ku bemat radɔng ba sé yɛr bemat sede vyɛl. Kwa sé pyɛ yi. Sé pyɛ mɛ sé pyɛ. Mwa nɛ Berom wuri nyup da Dagwi. Wur ra won, wo Dagwi a juru wot nedirik nane, nedirik nane. Wura kyɔng de pu wɛt, in Dagwi juk ni kyeng mat. Wura ni ra sirik. Ko mwat e daga pun, ma sede ma sé ra rɛt. Ko mɔrɔ me yaga sé rɛt. Ko be to mat e wal, e yɛt mat sede vyɛl. Ko a sé kyeng. Mwa vwel Plato, beda berey de bepyɛng wur wunang to de pyɛ ji ino. Wur to so vɔk de Dagwi, de Dagwi a juru wot nedirik nane, de na sé ji wot. In ba wura wunang de Dagwi wɛt, ko pyɛ yi bɔrɔk ko dingding. Wur e tɔng jut ndirik nemo wɛt. Ko de mwat mo ko di lɔ ha tɛ vit a mwat. Ko a sé pyɛ lisis. Dagwi a juru wot. Mpɔk a Berom. Ko vɔk Dagwi gak. Ko yɔng de